He a ri daihti liata, a ri tao hawhta, CNF mei zao cha vei, keimo CDF Mara mei ta a ri va zao cha vei. Kei ama hawh na dah vaw ta, u thi la liata, bie ama chu va liata, hmei phi khin dah tu kha a vaw ri ra va cha ta. Atanoh liata, dawlhazy ama tuna liata, keimo Chin Chawngfo chô liata, neiya liata a ao va cha ra ro pu ta, ama ao na va cha panhei ra ro pu ta, ama cha na vei he, a na nei thu chô. Kha vei ta zama fa ama tu kei cha, fa ko pu ra va cha ta, fa ama tu le cha mia ko pu ra va cha vei. An hei za kha za kha an hei va cha. Ama tu va cha, ama tu nei ta liata ko pu ra va cha. Atanoh liata ama ra cha ta, rai ne ama hre ka lai ta ro ta, a hao ma, a hao rai hre le hi ma, a chi ni ra ko pu ta he, ama mei palaw ra cha ta. A ko pu daihti le cha, hi cha chi chai ta ta, a thao daihti ama pha palaw vo ta kha, eima panhei ra cha. Chavâta cha ta, a chao te le a vaw ri khe pa khe vei a chao cha. Atanoh liata, AA la zu pa ta, AA hmei pha li va, a tu na ra va la pi a pa hao va hi, keimo ne ama cha e ta kha, vaw mo bi kha va. Hi la liata, e de ra ta pa pai kha ta ta, a ta ko phi na dah kei ama mei kei cha. Hi la, fa kha na la keimo pale wa la ko phi lai ta. Lao tle la ta, an ko nge lai thi ra ta, he a tu va le ta, keimo ta la chawng pa hao va, a chai ta ka mau kha va. Atanoh le kha zai ne panhei he, a bi va ta ta pi ta, online liata, daihti pa thu na thlu cha ra ro pa ta, am phi sai no kei, phei phei li ma ma hre ma, si ma ma dei ma, kha ma ma tu ma, phei phei li ma ma tu ma ta, kha ma, am panhei wa vei. Atanoh liata, keimo la le u thi vei la liata bi a vaw chu lai pa ta. Hi la liata zu e se la ao no, am phi sai no cha se. Hi la ta, am vei ra la liata ao no, phi sai no cha se, information liata bi ma chu lai vei liata. Atanoh liata cha zao cha pai ko. Phei phei li va, si phei li va he, keimo cha ma du va cha ta. Eima du hra, miao hlai ma du hra, mu se wa ma du khai. Che le sa ta, atanoh liata, a ra a cha li va a ko kem po he, a ba ho ta, thei to ho ta, ma che be he, nei nei kei cha thli vo pa thli ta, thli ti mia vo mho pa lo kei cha, eima vo na va ya pa fu pa lo vo ta, ma panhei ra cha. Chavâta cha ta, atanoh liata, si hmei phei li va la chao, a tu nga la va chao fo po eima ba he, temporary la cha. Fo kha, a pa lo na nga na ra va, kha vei ta a lo ta cha mo la, hi hi hmei na pi khei na he la, hi hi a bu vei na pi khei na he ta ta. Am no to no, kho ti vei na ma lai cha, na pi na he am te le ta la, am te kei cha, a hrei la, bi am vo va. Cha cha ta a khei na ta am to va, am to va to ta, hmei am khei mia pi. Cha ho ta, atanoh liata, AA ta chau cha si ho ta mia hmai te panhei ra cha. Chavâta cha ta mau ha ne tai na vo mo to ta, AA ta a cha pa tu nei cha, vo de ho ta, vo de nei vo pa lai, vo pa lai, vo pa lai, vo pa lai ta, pa vo ta, a vo u ho ta, a bai ta, a bai pa zu, pa zu vo de ho ta la. AA ta mia pa tu pa lo wa, a cha pa tu pa lo yo me kha mo wa. Chavâta cha ta, hi a ra a cha li va hi, chi ra ama ko nge ra khei shen pi am ta ma du nga la va hi hi hi, na chai ta kha, ka ti ne ma, mia mo vi kha va. Keimo a du pi cha, he la na ma pa tu va, a ra cha li chao fo na ma du e, phei phei li na ma du e. Chavâta cha ta, hi liata, am tu pa am no ta, am pu va, a cha mai ko, am phi sai no la, a no, okay. Si hi nia vi e ta kha, nia vi ta kha, za kha, za kha ta, pa cha kha va. Si hi ta re a tu no, ama cha e ta kha, ka ti ne ma mo ko va. Cha cha cha, u thi vei la lo ta bi i chu vei le ta, information le ta na chai hra vei ya cha. Am mei khu ta ma mho va cha. Am pa tu vei le ta bi a ri tu no zo, am cha interview le am bi am ri tu va cha. Chavâta cha ta, hi ho am ra mei le ta a o re hi, ki zo khei hra, na zo khei hra va chi. Chavâta cha ta, hmei la, a phi na ra la pi la hi, hmei a si vei pa cha bi hi la ta kha, ai ne na vo ri khei va cha cha lo nga sai. Ma lo me se, ma lo.